Shillongo Scorpio-ni ong·katgipa mapsa airok de, mikkang chiniba niatchakama. Africa-ni atlatama megan. Sakantikon angni chonbegipa channel-ona anga na·simangko rimchaksoa. Da·alo angni video ra·baenggipade, 2026 July jani 8 tariko Damalgrio car bolsao matchu cha·ugipani gimin kan·dikbee share ka·na gita ra·baenga. Ka·sara ripengrang, na·simangba video-ko skip ka·gija nibo, video-ko skip ka·gija niode, na·simangba namedake video-ko nikna ba ma·sina gita man·gen. Ka·sara ripengrang, na·simangko skanggipan dake mol·molchakska. Ka·sara ripengrang, na·simangba angni channel-ko namnikpagenchim ong·ode, subscribe ka·e aro like ka·e donangpachina na·simangkoba mol·mola. Jedakode na·simang dingtang dingtang video-rangko niksona gita man·gen. Hai da·o betbetgija ia video-ko skanggipa nie ra·na. I gariko sigalgen, sigen da·o inon. Sigen, dakgen, dakgen. Dakgen. Mani ko ata gari sigen. Matchuko pa. Matchuko pa. Ikot. Sigen gariko. Ikot de gari. Dakgen. Ikot banta songni ke mat kuk. Jago ni gari. Shillongo Scorpio-ni ong·katgipa mapsa airok de, mikkang chiniba niatchakama. Africa-ni atlatama megan. Tengok, tengok, tengok. Tengok, tengok. Nangdewa mama ise. Ripengrang, da·ode na·simang ia video-ko nikbana gita ba ma·sibana gita man·aha. Ian car gari bolsani ning·ao matchu mangsani dongakoba na·simang nikbana gita man·aha. Da·o iako kobolo man·soani gitade, ia matchuko cha·ugiparang gipin jat ong·ja, an·ching A·chikskaan, an·ching A·chikskani marangko cha·ue ra·enga ine kobolo man·soaha. Da·alo angni ia video-ko share ka·na ra·bania, ka·sara ripengrang, na·simang dingtangni chanchisretnaba donga. 8 tarikoniko da·o 10 tarikosa upload ka·ama ba tariatama ine na·simang chanchinaba donga. Kema ka·bo, anga dingtang dingtang kamrangni a·selo ia video-ko share ka·atna gita man·ringjaha ba ia video-ko tariatna gita man·ringjaha. Da·alni video-de iasan, nisoenggipa sakantikon mitela.